Mit or ahn Aloe Vera. Ik bün trurig. Ik heff mien Deern verloren, von een op'n annern Dag. Keen kunn dat ahnen. Nüms harr dat dacht. Wo oft heff ik anner Lüüd to so'n duersamen Anlaat schreven: Wees man nich trurig över dat, wat nu indrapen is. Wees dankbar för de gode Tiet vull Leev, Höög un Beleven, de ji tosamen hatt hebbt. Nu krieg ik sülvst so'n Breven. Man se doot goot. Heel goot. Ik mutt an en Riemel „Fründschop“ von Ingeborg Düring denken. Ik harr em annerletzt graad eerst afschreven. Dor heet dat an'n Anfang: Fründ is mi een, de all mien Johr mi tru to Siet hett stahn, de ok in lege Tiet weer dor un is mien Weg mitgahn. Wo recht Fru Düring doch mit ehren Riemel hett. In lege Tieden, dor markst du seker un düütlich, wannehr dien Frünnen sünd. Un ok dat deit goot, is en Beleevnis för Hart un Seel, woför een dankbor sien sull. Mien Deern un ik harrn uns eerst in't hoge Öller funnen. Weller funnen. Na dat Enn von't Beroopsleven, wi weren nu beid alleen un wahnten 80 Kilometer uteneen, harrn wi uns fast afsnackt: Wenn wi tohoop sünd, denn hebbt wi Tiet. Tiet för uns. Denn wüllt wi leven, smustern, snacken, uns goot ween un uns gegensietig hölpen, wo't jümmers bloots geiht. Wüllt Konzerte besöken, wüllt reisen un, dat weer uns bannig wichtig, wüllt uns Fründschoppen hegen un plegen un veel Plattdüütsch snacken. Wi hebbt dor nich bloots von snackt. Nee, wi hebbt dat daan. Un över 3 Johr allerbest kunnt. So oft un so veel as dat man güng, harrn wi Tiet för gemeinsame Reisen, Konzerte, för plattdüütsch Frünnen un sünnerlich ok för uns. Mal eens is et denn doch passeert, wi harrn keen Tiet. Un dat keem so: Mien Deern harr en Termin bi'n Dokter, un ik wull graad uns lütt Rasenflach in'n Vörgoorn meihen. Mit eens kümmt se aver weller trüch üm de Eck stuven un röppt al von wieden: „Treck di flink üm, wi hebbt keen Tiet mehr. Wi mööt al Klock halvig 12 in Duderstadt sien. Denn kann ik villicht morgen al opereert warrn un mien Wehdaag hett endlich en Enn. Ik pack bloots flink dat Nödigste tosamen, denn kannst du mi doch seker flink henfohren.“ „Kloor, mien Lütten, ik beiel mi, je ehr doran, je ehr dorvon.“ Un foorts lööp ik in't Huus, ik müss doch noch en anner Büx un ollige Schoh antrecken. Un wat ik denn in Duderstadt beleevt heff, dat will ik ju nu kort vertellen. As wi in de Krankenstuuv allens in't Schapp inrüümt harrn, reep mien Deern op eens: „Süh, nu hebbt wi dat. Dat kümmt bi dat ‚Keen Tiet, keen Tiet‘ rut. Nu heff ik doch redig twee Saken vergeten. Du hest hier doch en Kehr-di-an-nix. Wörrst du mi woll ut'n Kiosk Tempotaschendöker un en Packen Slipeinlagen halen? De heff ik in de Iel doch glatt vergeten un nich mit inpackt.“ „Na kloor, dat maak ik doch, heel geern sogor.“ Wat kunn mi passeren? Gor nix. Un kennen dee mi hier ja ok keeneen. Na, ik ja de Trepp rünner un rin in'n Krankenhuuskiosk. De is natürlich brekenvull. Allens Fruenslüüd. Ik de eenzige Mann dortwischen. Goot, heff ik dacht. Denn kannst du di ja mal in alle Roh ümkieken, wat dat hier so gifft un wo du na söken deist. De Tempotaschendöker harr ik flink funnen. Man denn güng dat olle Söken los. Dat weer man nich so eenfach, as een denken sull. En Ordnen or System kunn ik in dissen Hökerladen absolut nich erkennen or wies warrn. Allens weer dörchenanner insorteert un dat Söken güng doch recht wat swoor. Dor mit eens entdeck ik merrn mang Nivea-Creme, Bruuspulver un Ferrero-Küsschen twee Packen. Dat kunn woll so wat sien, wo ik na an't Kieken weer. Ik lees: Alldays Stringtanga Slip-Einlagen, Daily Panty Liners, 36 Stück för 1,98. Dat anner weer en Vördeelspacken, 52 Stück för 2,68. De Afbilden op de Paketen leet mi ahn, dat müss woll so wat sien, wo ik na an't Söken weer. Man ik fünn för mi, de buntklöört Afbilden von Tanga sehn ja meist ut, as wenn twee Breefmarken mit en Stück Schohband verbunnen weren. Mi full jüst noch in, wat mien Fründ Jochen mi mal eens över Stringtangas vertellt harr. He sä annerletzt to mi: „Stringtangas, mien Jung, dat musst weten, dat is so wat as de Tähnsied för 'n Noors.“ Ik müss smustergrienen. Na, un op eens, dor weer de Laden leer un ik an de Reeg. De junge Verköpersche fröög mi heel fründlich: „Wat kann ik för Se doon?“ Ja, nu helpt dat jo nix mehr. Nu müss ik jo rut mit de Spraak. Ik also: „Ik sall för 'n Patientin en Packen Slip-Einlagen köpen. Hebbt Se so wat?“ Süh, un dor heff ik mi op de ool plattdüütsch Seggwies besunnen: Een warrt oolt as en Koh un lehrt jümmers noch to. De Deern höll mi sotoseggen en Fachvördrag. „Wi hebbt welk von de Firmen Carefree, Always, Camelia, Bella Bellissima un Alldays. Wüllt Se welk för den Dag oder för de Nacht? Mit or ahn Aloe Vera, mit or ahn fröhjohrsfrische Duft? Welk Grött sall dat denn sien? Tanga, Mini, Normal, Large, Large Plus oder extra lang?“ Ik weer baff un musingstill. Kunn keen Woort seggen, un dat kümmt egens bi mi nich so oft vör. An'n leevsten weer ik in'n Eerdbodden versunken, so genant weer mi dat. Ik heff so bi mi dacht: Büst du hier in'n lierlütt Kiosk von Krankenhuus or in'n groten Drogenmarkt in de Mönckebergstraat von Hamborg? Ik heff denn bloots noch meent: Segg flink wat, un denn nix as weg ut 'n Kiosk von Dunnerstadt. Man bloots rut hier ut 'n Hökerladen. „Geevt Se mi man 'n Packen Normal för 'n Dag, nich breder as mien Hand, denn warrt dat woll passen“, kunn ik graad noch stamern. Nu noch flink betahlen un denn aver nix wie af von'n Hoff. Man mien Deern weer heel tofreden mit mien Inkoop. Wi hebbt von Harten lacht, as ik ehr de Ümstänn von den Koop verkloren dee. „Na, dat warrt doch seker mal 'n plattdüütsch Geschicht“, meen se noch mit en lütt Grientje in de swacken Ogen. Süh, un se hett recht beholen. As wi twischen Wiehnachten un Niejohr en Fründ in't Krankenhuus von Damp besöcht hebbt, sünd wi ok tohoop in den doren Kiosk west. Wi hebbt för unsen Fründ en Hoorwaschmiddel köfft. As se betahlt harr, heff ik bi't Weggahn de Verköpersche fraagt: „Köönt Se mi woll seggen, wo veel Sorten Slip-Einlagen Se hier in Verkoop hebbt?“ Se harr man bloots twee. Mien Deern hett mi bloots scharp ankeken, un to de Verköpersche höör ik se seggen: „Jo, so is he. So is mien Jung.“ Wat schöön. Nu is de lütt Geschicht doch noch trecht worrn. Geern wöör ik se di vörlesen, mien Deern. Doch du büst leider nich mehr dor. Kannst se nich mehr hören. Kannst mi nix mehr dorto seggen. Ik lees ehr liekers mal luut vör. Denn ik heff ja nu Tiet. Tiet to'n Danken, Tiet för 'n Gebett, Tiet to'n Erinnern.